ای تینٹ کرے، دادے خنسہ کون گنڈی کننگ اٹ آغا جان۔ پہہ مسس دا اوفک کنا ٹکر ٹکر دادے۔ پہہ مس پیرو بندغ اسے اٹ۔ پہہ مس سلام ایتر، سلام ءِ وعلیک کپسہ۔ پدا تینٹ وعلیک کرک۔ پین کاریم آن 1970 آن دا پارٹی تے خنانٹ۔ جی، جی۔ لیکن دا پارٹیک بھاز گڑا ءُ۔ گڑا داسہ پورا بیان ءِ تا کیوہ مصیبت ءِ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شرفدار آک، یقیناً نمے خبرے کہ الیکشن اس بننگ اٹی ءِ اور بھاز خڑک ءِ۔ گہما گہمیک پورا ملک اٹی شروع ءُ۔ تمام پارٹیک، آزاد امیدوار آک میدان اٹی بسنو، ووٹ ہلنگ کہ امیدوار آک گلی گلی، ڈور ٹو ڈور ہننگ اٹی ءُ، مخلوق ءِ پاننگ اٹی ءُ، ووٹ حاصل کننگ کہ جلسہ کرینو، تینا منشور ءِ پیش کننگ اٹی ءُ۔ تو دا بارے ٹی نن کرے مخلوق نا رائے ہلنگ نا اسہ چنکو کوشست اس کننگ اٹی اُن کہ مخلوق آن ہرفنہ کہ دا الیکشن آتا بارے ٹی اوفتا انت خیال آک ءُ۔ حفیظ جان، انت حال آکو؟ انت حال آکو؟ آغا جان جوڑ اس، بخیر اے، ٹھیک ٹھاک اے، تب سیٹ اے۔ الیکشن آتا گہما گہمی اے، انت خننگ اٹی اُس؟ الیکشن تو ماشاءاللہ مخلوق گرما گرمی کننگ اٹی، مگر قلات اٹی چونکہ ہچو کاریم اس مننگ اٹی اف، مخلوق تقریباً مایوسی نشان تننگ اٹی اے، ہرا پارٹی تو اگہ ہننگ اٹی اے تو مایوسی نا بنا غا ہننگ اٹی اے۔ صرف قلات اٹی اسہ کاریم اس مسنے، ہرا کہ کپوتو نا گریڈ اسٹیشن اے، اوڑان کپوتو نا مخلوق، آس پاس نا مخلوق بھاز خوش اے۔ بقایا پین قلات اٹی ہچو کاریم اس، نہ اسکول اسے، نہ کالج اسے، نہ اسپتال اسے، نہ گیس اے، نہ بجلی اے، قلات اٹی ہچو سہولت اس اف۔ صرف کر ہندا مخلوق ءِ منت کننگ ءُ 8 تاریخ اسکا۔ باقاعدہ نن پانہ ہرا پارٹی باقاعدہ کٹے تو باقاعدہ قلات اٹی کاریم کے، قلات نا عوام ءِ کرے، باقاعدہ خوشحال کے، قلات نا مخلوق تو خوشحالی خواہک۔ نوکری نا او انت ئنا دعویٰ کاریم نا تو بھاز مننگ اٹی، کاریم تو مسنے، ہچ متنے آغا جان، ہچو گراؤنڈ نا زی آ ہرا کاریم کو ہچ خننگ اٹی اف، ہچو کاریم اس متنے، مخلوق ہندن خاص سبز باغ دکھائفنگ اے تا۔ الیکشن اس مننگ اٹی اے، خبر اے نے گڑاس الیکشن اس مننگ اٹی اے۔ جی ہو، الیکشن مننگ اے، داکا تقریباً 10 سال میر صاحب اس کٹار اور داکا مست 20 سال، 25 سال ہر کس کٹا، اینو اسکان قلات کے کس کاریم کتنے۔ ہرا کاریم ءِ میر خالد ڈھائی سال اٹی کرے، کنکہ اینو دا ٹائم اسکا ہچو گڑاس متنے۔ ای ہمے وخت سان تینا وونٹ ءِ دا سیاسی تینا علاقہ نا بھلا تے تنگٹ، اینو اسکا کنکہ ہچو کاریم اس متنے۔ داسہ یقین ءِ نے کہ دا پوسکناک بسر گڑاس کرور یا نہ؟ بس ننا امید ہندادے اللہ پاک ہر کس کے ننا علاقہ کاریم کے، نن کے کاریم کے، ننا علاقہ امن کے، بس پین ہچ پا مہربانی۔ وونٹ آکو انت پاسہ، وونٹ بٹسہ کسے کے یا نہ؟ تو دا پاوہ کہ بھلا ہمودے ہراڑے کہ پارے ہموڑے بٹینہ نن۔ اچھا، وڈیرہ نا ہیتے ہلیسہ؟ ہاں؟ وڈیرہ نا تینا ہیتے ہلیسہ؟ ہاؤ۔ اچھا، اچھا۔ تو گڑاس مسنے وخت اسی کہ نے؟ ہاں، ہاں۔ تو ووٹ گڑا انت کہ بٹرے؟ گڑا ہلا امر کن؟ دے اسہ مسلمان اس کنے۔ ایلوفتے کہ خوارس۔ نن تو ننا علاقہ نا اسہ جوان و فنکار اس محمد حنیف قوال سلوک ءِ۔ اوڑان ہرفینہ۔ حنیف جان، دا انتاک مننگ اٹی او، الیکشن آک او، ووٹ آک، دا انت تیاری مننگ اٹی؟ تیاری تو ارے، بس ہراڑے مس قسمت ءِ ایتنہ، داسکان پاننگ کپنہ کہ دیر ایتن، مطلب تننگ کہ تروئی مریک۔ ووٹ ءِ، او تینا ووٹ او، ووٹ ءِ تروئی مریک۔ امید ارے نے گڑاس مریک۔ امید یرہ افک، مالو متنے داسہ مف۔ ہنداخہ نا امید اس۔ امید کپسہ، کاریم کپسہ گڑا۔ کاریم کپسہ؟ کاریم کپسہ سر، کاریم واللہ اگہ کاریم کپسہ۔ سلام ایتر، سلام ءِ وعلیک کپسہ۔ پدا تینٹ وعلیک کرک۔ پین کاریم آن بیزار کہ سلام ءِ وعلیک کپسہ۔ ولا تینٹ وعلیک کتو۔ او، وعلیک کتو تینٹ۔ اچھا، خنوس تہ کہ سلام ایتر ہنداخہ۔ او خنپرسہ امر۔ اچھا۔ خننگ فوٹو تے سلام ایتسہ؟ او، نہ جندے سلام ایتسہ فوٹو تے۔ خنس تہ کہ ایتسہ؟ خنوس تہ آخر ضرور ہم خنپرسہ۔ اللہ شار ٹی چرینگ۔ جی، الیکشن آتا بارو اٹ دہنے کہ غریب ہچو فائدہ اس اف۔ الیکشن ہلیرہ پدا نررہ کنا ڈکرہ تینے۔ انسیکٹری اٹ ریفرہ نے بھائی، دہن مس، دہن مس۔ مین پوائنٹ دادے کہ بھائی دا سر قلات کے یونیورسٹی اس مرے، قلات کے اسپتال اس مرے، ہرا ہرا ضلع متاثر ءِ اوڑکہ گڑاس مرے، ای کل بلوچستان نا پاننگ اٹ دا خالی اسپتال ارے، بھلو اسپتال اس مرے، داٹی انت مریک، داٹی دوائی افک خالی۔ بھلو بھائی، جنرل اسپتال اس مرے تو یونیورسٹی اس مرے، دا نیاڑیک دا مسنگ خوانرہ، دا ایلو مارکوک خوانرہ، نوجوان آتے روزگار، مین پوائنٹ نوجوان آتے کہ روزگار ءِ۔ ٹھیک ہے نا، دافتے جاب ملے۔ روزگار، سردار عطا اللہ امر بی آر پی فورس جوڑ کرے، ہنو فورس بلوچستان جوڑ مرے، بے روزگاری ختم مریک اور کل خوش مریرہ، کس کسے ایلو اوپک۔ لیکن مین پوائنٹ دا دے، ہر کس گورنمنٹ کیک نے، نوجوان ءِ روزگار ایتے، گڑا ای اودے سلام کیوہ، ارا دو اٹ ای اوڑتو اوار اٹ، ٹھیک ہے نا۔ عبدالرشید ریڑی تو تینا چکر خلنگ ٹی اس۔ جی ہو سر جی۔ اسکول خوانانس خوانتنس؟ خوانان سر۔ دہ جماعت خوانانٹ، جی ہو سر۔ دہ خوانانس، واہ جی واہ۔ دا پا کہ انت ایلو الیکشن آک بننگ ٹی او، ریڑی آن ترقی کیسہ مونا یا داسکان سر، ہچ امید افک، بھلا تیا خو لگپک کہ نن داڑان ترقی کرون، انتئے کہ ارا وار مسہ وار ہنان، لیکن سفارش او پیسہ نا وجہ غان نن ڈبینگان سر سلیسن۔ بس تینا غریبی اس ملانن، ہنداڑا گزارہ کننگ، اللہ ٹائم ءِ پاس کننگ ٹی۔ داسہ کہ دا الیکشن بننگ اٹ ووٹ تو ایتوس کس اسے نا کس اسے، تو امید اف نے گڑا کس آ؟ سر مشکل ءِ۔ دا سلام دعا کیرہ، ولدا ووٹ آن پد تپسہ نن۔ خان محمد بھائی ہنداڑے تولوک ءِ، تینا کونہ گنڈی ءِ کننگ ٹی ءِ۔ الیکشن آک بسنو، اوڑان ہم گڑاس ارفینہ کہ اونا انت رائے؟ خان محمد جان جوڑ ارے؟ اللہ پاک نا احسان، آغا جان نم جوڑ ارے؟ تب نما صحیح ءِ؟ اللہ نا احسان۔ الیکشن آکو مخلوق ءِ، او نم سر۔ دا محنت کس پارینے نے ووٹ انا پاتنے نمے؟ یارہ بھاز پارینو ننے۔ جی او، پہہ مسوس، لیکن دادے کہ ننا نن کہ ہچ متنے اور مفک ہم کہ ای ہندن پاوہ۔ پہہ مسوس، ہرا اسٹ بسنے بس ہندن آسرہ تسنے، بس وونٹ مسنے، ہنانے، پدا خنتنن ہمو بندغ آتے۔ پہہ مسوس، نہ بورنگ آ، نہ کہ ارے، پہہ مس بجلی آ، نہ ایڑا، بس ہیت کیرہ ہندنو، داسہ کنا جند ئنا پنچ مارو۔ پنچ ئنا پنچ کیر ایج آک تا ہنانو، ختم مسنو، دنو جاگہ اس اف کہ او کاغذ جمع کتنو، انٹرویو کتنو، پولیس نا دؤڑ ٹی پاس بسرک، پہہ مسوس قد ٹی پاس بسر، لیکن ہچ متو کنا ماتے کہ ای تینٹ کہ ارے دادے خنسہ کونہ گنڈی کننگ اٹ آغا جان، پہہ مسوس دا اوفک کنا ٹکر ٹکر دادے، پہہ مس پیرو بندغ اسے اٹ، پہہ مس 20 بندغ ءُ کنا کنوکو، پہہ مسوس 20 وونٹ ءُ کنا ارانا۔ داسہ ای حیران اٹ کہ دیر ایتے دافتے دے کن کہ کاریم اس کے۔ لیکن کاریم کروکو کس متنے اور کس کتنے کن کے۔ پہہ مسوس۔ داسہ ہم امید ارے نے گڑاس اف نے داسہ نا بروک آتیا؟ یارہ داسہ نا بس ہندن کہ ایک ریفیر ہنانہ نے، دا منو ریفیر ہنور ننے۔ پہہ مسوس صاحب۔ ہندن کہ ای مالو ریفیر ننے۔ داسہ امید اللہ پاک نا ذات آٹی ہر کس بریک، دا وخت بھلو بھلو ہیت کیک۔ پنچ مار نے خوانانو؟ پنچ مار خوانانو۔ پہہ مسوس۔ کس ئے پاریس نوکری ایتبو تا؟ یارہ دنو محکمہ اس اف کہ پہہ مسوس درخواست جمع کتنو ٹی۔ پہہ مسوس پولیس، پہہ مسوس، ہر جاگہ کہ ارے درخواست جمع کرینٹ۔ اسہ نا سنگت اس ئس گومہ نا، او پائے ہچ وخت آ ہناٹ پکوڑا ہلنگ کے۔ تو دا ہرا درخواست ای نوکری کہ جمع کرینٹ، ہمو بندغ پکوڑا آتے شاغاکہ کنے ہموٹی تسکہ۔ عبدالحمید ءِ پہہ منی چاری اسے، او ہندا ہیتے کرے۔ ای پاوہ بس کنا حال ہم ہندن ءِ۔ پہہ مسوس، ما تا ایج آک ہنار 30، 30، 35، 35 سال مس۔ پہہ مسوس، اسہ کلاس فور نا نوکری اس ہم اوفتے ملنگ ٹی افک۔ پہہ مسوس، داسہ دا خواجہ غاک تو ہیت کیرہ بھلو بھلو، لیکن ہندن کیری کہ ننا۔ او ایج ٹی، دؤڑ ٹی، ہر گڑا ٹی پاس مسر۔ پہہ مسوس، دا مارکو تیان اسٹ اس تخبو۔ پہہ مسوس ای غریبو بندغ اسے اٹ، 20 بندغ او کنا پدان کنوکو، لیکن نی آغا جان اس ہچ متو۔ خذمت داروکاک، ننا اسہ قبائلی و شخصیت اس میر محمد یوسف شاہوانی صاحب۔ الیکشن آک بسنو میر صاحب، گہما گہمی ءِ۔ انت خننگ ٹی اس؟ نی تو متکنو بندغ اسے اس۔ ای بھاز کنے ہندا تجربہ ارے۔ جی، جی۔ 1970 آن دا پارٹی تے خنانٹ۔ جی، جی۔ لیکن دا پارٹیک بھاز گڑا ءُ۔ گڑا داسہ پورا بیان ءِ تا کیوہ، مصیبت اگہ پاپرم۔ بس داخس پا کہ کاریم مسنے متنے، داسہ امید ارے اف نے؟ متنے، تین کہ کرینو۔ تین کہ کرینو۔ ہمو بندغ آک کنے یات ءِ، اسہ پارٹی اسے نا بھلو سے سائیکل اسے پنچر مسس، گراکہ تہ، اینو اونا بلڈنگ آکو، او ہم دھوکہ تسنے۔ اوکا پد ایلو پارٹی کل تو ہنانٹ ای۔ کنا بھلو اثر رسوخ اس دا قوم آتے ٹی ارے۔ جی ہو۔ تو داسہ امید ارے نے گڑاس؟ دا الیکشن بسنے، داسہ کس اسے؟ نن مولہ اٹ اسن، گڑا سردار ثناء اللہ داسہ چیف آف جھالاوان ءِ۔ او کنے پارے، دا قلات انتئے میر در پہ در ءِ، نی ہمو جاگہ نا بندغ اس نے تجربہ ارے۔ ای پاو صاحب قلات ٹی نمائندہ افک، اوفتا ہم قصور ءِ، ارٹمیکو عوام ٹی ہم ہندا شعور افک کہ تینا جوان انگا بندغ ءِ چار۔ نواب صاحب کہ کنے آن ہرفے، پائے کنے ارمان بریک قلات کے۔ تو کنے اگہ موقع اس مس، وخت اس، گڑا نی خنوس۔ داسہ خدا اودے ایسنے، داسہ تمام مخلوق نا رجوع ہموڑاٹے، اکثریت کنا نزد ٹی۔ گڑا اینگی خدا چائے کہ دیر کامیاب مرے یا مف۔ جمیل احمد انت پاسہ پا؟ ہندا پدا کہ سفر کہ پٹوے، کوئی ننا تیک اسہ کاریم اس کبو کنا ایلم ننے گیس افک، ننے گیس انا ہیت اس اف، کا گیس انا مل، یخ انا ہیت، کا گیس انا مل اٹ گائنگ ہم مریک۔ ای سلام کیو یا ہرائے کہ حق، حق انا ہیت کیوہ، ای تینا حق انا ہیت مسنے، ای مونا مثال ءِ کہ ننا ملک ننا گیس آک افس۔ نما گیس آک اریر افس؟ افس۔ اینو کہ نی حق انا ہیت کیسہ، اینو ای نے کہ دعا کیوہ، اینو ننا ایلمک کاکوٹ قلات نا میر کالباس بسکتا داسہ سنگت آتے۔ سنگت آتے کہ ٹائم۔ اللہ حافظ۔